कोटम क्रीडे सर। मायत्री जोसफ भारत संघ निवडी मारता। आणि निवडी की कसरत करतो तो आज कुछ नाही। जरा भाई है, निवडी की कसरत। जंगुर महीना, तुम जो जोसो मावोर पेद्दा, युग ना युग तरह तरह ना जोसो कीते वास्ते मंते। ते काना दे मिलवा। एक के दीक्षा रूपने मावोर जोसो पेद्दा तेरते। तेर विचार ते नेंड 19 तारीख जोसो जंगाव दीक्षा भूमि। कुसराम हनमंतराव ना तैयार आता है, टाइम में गई। इधर। आयर जगह, आयर, आयर। गादीगुडा ते दीक्षा भूमि तयार आता। ताकि मालूम, नार काट पर वातुर मावोर बेहतरीन सिद्धांत सुंदर प्रभु को रहे। दीक्षा भूमि पर मुख्य अधिकारी मावोर कुसराम हनुमंत महाराज दहे। इनके दीक्षा बंधन जीवन मावोर किशन महाराज आणि दहे। मावोर इतना मुख्य में मेरी माई साल में मा भीमराव महाराज दाहरे। इद यूट्यूब चैनल पर मावोर जो सो वतन विश्रामराव। विश्रामराव साहब आए। आन क्लास की एतला अगर वाने वाने। दूसरी जागा उंदी कार्यक्रम स्थापन माने। एडमिशन आए तो पर। हाँ, चलो, डब्बे को पाटला बात तो हाँ। इद मुन्ने वातर। ये मेरी फिर तरह हेलो, तो ये ईंतो रक्षा। एक्टिंग होती तो ये नहीं होता।